Chì facciu? Hè longu questu u mo codefallu. Oh, ma cos'hè? Ti sì rubatu un libru? Lascialu, hè ellu chì ci hà mandatu in prigiò pà u libru. Oh, ma... Mettila quant'hè. Cusì longu. Veni, veni, Alessandra, veni. Allez, Leletta. Allez, veni quì. Oh, ma allora, questu codefallu, mi facciu à mè, t'aghju cose. Oh, ma allora. Sò claustrofobica. Oh, zittu, zittu, zittu. T'hai paura, eh? Ancu eiu. Codefallu. Alessandra, ma chì femu? Alessandra, cosa femu? Ma chì femu? Oh, ma allora, chì femu? Oh, ma allora, dicu, ma tù sì morta, mì. Tù ci hai... Oh, ma pianu, nò, adesso. Oh, ma scusa, o Lelè. Alessandra. O Alessandra, aghju a granca, aghju a granca. Oh, ma mi ridi micca addossu, eh. Pudemu cripà, oh, ma... Calmati appena. Ah, sapete chì infatti Macron s'hè messu incù una donna più vechja chè ellu. Brigitte. Ah, bon. Enfin, s'è no pinsemu, infatti Macron ti pudia piglià à tè. Attendez, ouais, aghju, và, ùn facciu micca e me dumande, eiu. Ci hè da fà una tinta bionda. Bonghjornu, monsieur. Bonghjornu. Andemu, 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 andemu. Nò, parchì, Margarì, s'è no pinsemu, Macron si mette incun tecu. Avemu a cuufficialità. È sè a prima donna di Francia. Conti. Avemu u statut de résident, avemu a cuufficialità. Ma ditemi appena. Cusì tutti i Francesi parleranu corsu. Oh, ma ditemi appena, mi vulete vende allora à mè, eh? Mi vulete vende? Nò, micca per mattà, eh? Nò, ùn ti vindemu micca. Femu un sacrifiziu. Sacrifiziu? È allora, cum'è u Signore, quandu s'hè piccatu à a croce, cusì tutti i Corsi parleranu corsu. Ùn anu micca à parlà corsu. È ancu i Francesi parleranu corsu. Saria a moglia di u presidente. Li piacenu i vechji à u presidente. È li piacenu i donne mature. Ma tù mi pari chì, una volta chì tù t'hai un ciarbellu, un ciarbellu di bianchetti, tù, ùn hè micca pussibule. Mi lasci à mè andà cù l'anima di Macron. Ah, nò, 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 nò. Nò, ma per una volta t'hai ragiò, eh. Tè, manda à Leletta ind'è Macron. Ma ùn hè micca abbastanza vechja Leletta. Nò, li piacenu micca i bruni, li piacenu i vechji. Cù tutti i maccaroni ch'ella s'imbuffa, pò andà ind'è Maccaroni. Nò, parchì s'è tù vai annantu à tutti sti réseaux sociaux, oh, avà sò stanca, sò stanca, sò frasturnata, mi devu ricullà in paese, quandu in paese più felice. Nò, ma allora, Margarì, veramente, eh. Ùn hai micca u sensu di u sacrifiziu. Parchì tù l'hai u sensu di u sacrifiziu? Ah, ma mi sbrogliu sola. Taxi, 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 taxi. È bè, và puru, è bè, veni sottu sola, è và, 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 allez. È bè, farai u stop pà cuddà in Cuttuli, allez, và bè, u sacrifiziu. U sacrifiziu, nò, ma mi voli vende à mè à Maccaroni, mi voli vende à mè à Maccaroni, u sacrifiziu, nò, ma... Ah, nò, ah, questa parolla nò, eh. Nò, nò, nò. Mi scufati, Leletta, Alessandra, và bè, mettila avanti. Mettila avanti. Scufati, eh! Nò, ma ùn ti possu micca cuddà in paese. Cumu hè chì tù mi poi cuddà in paese? Micca rida. Parchì aghju da andà à a fiera di i vistiti. Aghju da dì à tutti, aghju da dì à Zeppu chì tù m'hai lasciata cum'è una stracciona. È allora? Aghju da andà à piglià a me Smart è dopu aghju da andà à a fiera di i vistiti. Zittu! Aghju da dì à Zeppu ch'ella ti caccia a carte bleue à tè, eh, dai. Và à fà u shopping, ma... È bè, và à fà u shopping, tù fai i media. Ùn ti voli micca sacrificà. Andacciani chì voi site, andacciani chì voi site. Sciappa mia, turnami micca à mè. Fatti da quì, và, andacciana. È bè, aghju da andà listessu, tè, ci hè qualchissia chì m'hà da piantà in a strada. O zitè, allez, à marcia, à marcia. È po...